To, i tsawé u pare, pe Dougy, e pouè una grucha rae deren a ni, za que l'a rusa 80 centimetro. Un'atra ioua, non vi un po mio e chere pe deri. Una ioua pe o Mouchien, avoué o Val d'Hérens, outre oué, e bramen de ni. Un abre deren a ni comme un'étioua. Non vi bien pachà o Runo ba oué e pouè e vigne, e quien contraste l'a-ti entremie e j'abro bien roche e pouè i ba que l'è tamen pè e fri. L'a-ti pa oué una danchouja avoué un tutu, e pouè i teita l'è oué, l'a e pi cho a teita, non diri que l'è un Asiatique que danse. I rota cantonaua po parti outre tanque Aminona. Che non rande sti abro un po mio, non vi una teita que chemble una teita de tsan e una creta son, ma l'è-ti un punk ? Vi-to pa ? Ma e l'è oué boua teita. I guienna da Boverecha avoué un pontei po e touriste que pouan pachà outre e po apré tanque Plumachit. Vide-vo comme io un parin avoué un na recrochà, una man cho una tsamba, cho zoné, e l'è achetà, cha pro. Cho l'è-ti un mondo, un enfant e una chorta de monstre, comme avoué una teita d'angerda, ou de dragon, ou de draen. Una marenna caji de plan avoué a teita oué, un brei e pouè e pote oué. Ma l'a un parin pe deri, que fe-ti ? O vide o na, e j'oué e una sorta de tsapei. L'è paiti du tsawé a mè e chen l'è pe o miezo. Avoué tote e chere que l'an pachà 4000. L'a i Zinalrothorn e pouè i Dent Blanche l'è oué deren e nioue. Una petita tempeita de ni. Una ouda. E j'aoule roze d'Aroua, les Aiguilles Rouges d'Arolla, e ben, i chalon zente, outre u miten di branse, di ranme, comme dijion e j'anchien. Torrent di Moulin, torrent des Moulins, aroue ba tanque Molin, Mollens. E i pare a mè l'ayé non Mounire, chen que l'è en patoué de Chavièje mouné, le meunier. Una zenta clertà pe deri e j'abro, e i Dent Blanche son comme i, outre oué. Quienta doçou, quienta biutà. Bone feite a tui e bon an 2025. A rever.